Seikung minta pembuktian, seikung manuduh-manuduh ja kaitu nah. Ngomong-ngomong masalah pesulap merah nih. What's up, kalau itu jadi konten reaction yang mongang aliknya, maaf takajut nih, kita lawas kada mau ngonten kawan ai, dari sekian bulan per bulan, hampir 2 bulan kita kada mau ngonten. Aku nih kayak apa nih, lantih jua kah masih atau gugup kah? Jadi sini kawan kita ma-react kiriman-kiriman bubuhanmu kak, bila kada ketampungan kirim terus, masuk terus. Nah, anu kayak apa lah aku nih jua kada di-react si, aku handak menjalanakan, mengenalakan YouTube nih nah. Mun ikam tuh like, tolong yang di-subscribe, nyaman aku cangkal maulah konten ini. Skak 800 ya nih, naik pang 812 kayak berapa, aku ingat ya kan, pokoknya 800 ke atas ya, sedikit mana lagi 1000 kaitu. Nah, supaya kita nyat nyat ya kaitu nah. Tambah lagi. Jadi kawan, ini kan di apa-apa di opening ini, aku daripada nih bepandir maisi opening kan ya, kita langsung ke video pertama aja kawan, let's go. Bawa begitulan cepat naik darah. Begitulan naik harus ada laki, ada laki nggak siapa begitulan. Ini video pertama kawan ya. Hanyar video pertama kita model disuguhi orang nang kayak ini kan. Nah, aku lalu bingung napanya komentarnya, minuman lo kita nah. Menikam lah. Kayak apa kita berokok bareng sini kita nah. Mbak lawas kada berokokan. Ya apa yang ini kita belum begitulan, begitulan ikam cilai, pian cilai, malah rokok pina kan. Apa rokok pian bang ya, nah titannya kanan yang kada bolehin. Kada boleh, jangan marah-marah aja maksudku. Jangan tapi begitu-gitu gitu nah. Iya. Uji orang tuh bila ada niat baik tuh disegerakan. Han, jangan tapi belambat-lambat, kaina hati lawan niat nih taubah. Ih, semalaman gin bisa taubah. Makanya bila nang kayak ulun nih bawaan dilakas-lakasi diihakan. Nah, munnya nang lambat tuh apa isuk gin bisa ubah pulang pangrasa. Nah. Bisa benar. Katanya bisa benar ada sardahin teh jua. Ini ngarannya anu kawannya ngarannya nih, nah bisi banar, ampun maaf lah, kita di mana ini, di mana kebegena, jadi nah abut banar. Ini kawannya yang ngarannya warung, tapi ini logatnya berebe. Nah, jadi buhan ikam infonya lah nang di mana itu nah warungnya kan. Tapi kira pian isuk berubah, isuk mau diambil bini musia isuk berubah, atau buang duit wara kami aja kita gini di sini jua. Cuma maksudku tuh jangan kayak itu nah, jangan berubah kayak itu, mau handak anu ubah gaya aja kita nah itu. Apa pulang. Apa aja nih? Yang cakep banyak tapi yang di Kalimantan gak ada obat. Ah, Kalimantan. Oh my. Ngalih kayaknya Kalimantan dia berdasar nah. Nah, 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 mana nih pihak nang olah kita menampaki mua nah. Apa kawan? Kita di sini model mencak. Ayo pang dikikihi Kalimantan tuh nah. Mungkin anu tuh IG-nya garang emang mun bewarungan kita anu kan, ini kan aku nih kada tapi mulah konten di sini karena aku mulah konten di IG kan, buhan ikam tahu kan nang follow memfollow IG-ku, kalau wayahini jaga warung stand apa jua, jadi aku kawa mendatangi kaitu mun daerah Kalimantan, masa Kalimantan Selatan, Banjar nih lah, aku di Banjar masalahnya begawi kan, maksudnya pinding ai. Hayal wara juga ya nah, pamit doang nah. Gratis. Kawa, mana kan nggih, kawa. Ini nah, apa nih? Lidak minggi. No. Ini bigi palir butuh kimia. Ini bigi palir butuh kimia. Kita mah beburut bungo. Nang mana beburut? Ampun siapa? Burut-burut bungo. Kenapa nyamat? Nyaman marigir. Bebutir sama ini teh. Ya udah. Hei, nang mana, nang mana? Bebutir. Maka beburut, maka bebutir. Nyaman. Enggak. Marigir. Ampun laki kiah mana? Kenapa nih toh? Lihat, lihat laki gue mengacak susu kayak ini mah. Inya, inya bunyinya. Kawan. Pancauan videonya kali 2 menit lebih soalnya. Apanya 2000? Nah. Biar nih, ding. Tarusakan kada nih? Tarusakan satumat nah. Di itu umbunya jangan cucuk berit. Kenapa lu musik tuh yang bahkan lagi nih hanyar? Dilatih. Dengar bunyinya. Apa aja? Apa aja? Nah, ini nah kaya ini nih rame di tongkrongan biar mau takumpul lagian, kawan ai. Nggak ada biar banggap cuy bilanya anu tuh mariget, ya. Mariget, mariget tuh anu kena parlu ngintu jua parlu kayak itu nah. Lalu aku nih bujur belum kawin kan, cuman kita nih model bah kakanakan SD gin tahu dah wahini zamannya, apalagi gin sabisa orang HP iklan anu tuh nah kan, karena kalau diwaluhi wahini kakanakan ketahuan deh, jadi ada nang kisah polos tuh nah. Mariget apa itu, jar, mariget, mariget, mariget. Nah, payahnya ai manu. Nah, pander apa aku nih, juga sehat-sehat, ding, nah rame kayak ini lah, aku katuju kam. Masuk lah pada tempatnya lah, jangan di majelis nang kayak ini, jangan juga kan, hungang. Kata-katanya nah, kalem aja, friend, gue nggak rugi dijauhin teman yang datang cuma pas butuh doang mah. Tuh lain kawan tuh, anjing ngarannya. Muar bisi kawan nah itu juga, datang pas parlunya aja. Ada tuh nang itu, nang beri muar aja kita kan, kita ketuhuk membantu sudah, kita parlu bantu, banyak alasan, panci lah buntus. Instagram Beri Satura. Sebendera kita parti juga sana. Oh, susu bendera aja. Kami ini suka susu. Itu. Ada, camo. Apa aja nih? Sama supir travel mau nggak, Kak? Oh, ditawari travel kisahnya. Mau nggak, Kak? Ini aku mau nanya sedikit-sedikit aja, tapi jangan marah ya, serius, janji jangan marah ya. Bener nggak sih kalau supir travel tuh suka gangguin penumpang kalau ada yang cantik? Takut aja. Kada berataan supir. Ada memang sebagian aku melihat yang viral gitu nah, yang viral itu bisa dibilang cabul lah. Mahar-har itu kan nah supir ada, kawan ai. Aku melihat sama di Instagram kan, di-scroll, scroll, scroll, ada nang kayak itu sekalinya jua. Tapi kada berataan, ada kawanku jua travel, baiknya ini beisi bininya, beanakan dah, tapi inya kada ceroboh kayak itu. Nah gitu kisahnya, deng nengai. Nah itu bahasa Indonesia kan. Kada, ding ai, kujawabakan lah, kada berataan supir anu travel kayak itu lah. Cuman itih muhanya tuh pina nang sangean. Nah itu hati pian pina kada anu, nada betaknya kepada nang. Oh, hungang. Ciri-ciri istri soleha itu nurut sama suaminya, DJ. Kalau suami selingkuh, ikutan selingkuh. Kalau suami nikah lagi, ikutan nikah lagi. Kalau suami mati, cari lagi ya. Oh, ini anak manang ini kisahnya jua. Laki itu diperbolehkan bebini lagi, kalau binian kada bulih. Nah itu cilai. Harat be-DJ jua sidin. DJ-nya itu nah nang kita maulah, maulah apa ya, itulah. Warung pulang, kawan, ini nah, tadi warung jua. Nah, banyaknya itu truk, kawan, nih sebuting, di belakang bisa sebuting pulang nih. Nah, kopi tiga buah, teh es. Nah, deh. Kan siang aja sidin rame mau abu erungan. Cuma di sini lah ada nang semalam nang viral aku lihat juga, apa nih, nang menyambati, ibaratnya tuh merendahkan derajat nang warung. Tuh, jangan jua, kawan nih. Anu, jadi pun maaf lah aku bekisah nih, soalnya aku ada melihat, cuman kan kada ingat napa ngaran anu TikTok-nya itu, nanya di TikTok. Jadi menguminnya, amun anu aja, mun hakun dikitol ja, anu ai, datang ai. Jadi biniannya nih mudah anu, kalau kisahnya nih bekisah sedikit lah, jadi biniannya mudah tasinggung. Randahnya derajat bebinian warung, jarnya. Ini bujur jua kan, kada berataan warung kaitu nah. Mungkin, mungkin, mungkin ada, cuman kada berataan kaitu. Cuma bila nang ada beheber itu nah guanya di sini kan. Siang malam mancariakan duit jujuran, urang nang hanyar kenal ikam bawa ka palaminan. Bah, luput am. Hambur pulang satrup. Musik! Satrup iya gambarnya. Kaya itu pang, kawan ai, kita nih. Sanonohan masalah nang anuan tu, pas sudah ekonomi dah, kita tu tetinggalakan. Jadi makanya jaku nang jomblo-jomblo tu duit dibanyaki dulu, tampulu masih surangan. Nah itu. Jadi kita kawa memposisikan diri dengan orang yang tadi kan kisahnya si bini-bininya lawas lawan inya nih. Jadi mengambil anu kan lawas kenal ini kisahnya. Jadi lawan nang hanyar dibawa ka pelaminan nah. Nah, kita di posisi nang hanyar tu nah mun kawa. Nah itu muar dah aku jua. Bibinian ini kenapa gerang jua? Sabar pang jua, iih. Karena kawa gesak-gesak ke arah kiri tu nyaman kah cari jujuran? Kada, kawan ai. Bibinian nih. Lah jangan segesak-gesak. Ngapa gerang? Handak kah? Maksudku handak kah anu, maksudku sabar, handak berumah tangga tuh sabar itu nah. Aku latihnya malam ini lih, nyilit kah pang. Kada, kawan ai, kada, kada. Ya. Kita disuguhi binian warung kan ya. Kuning racunnya. Nah. Ada yang gula nih. Kamera nih kemana gerang? Ini paling kena habis kan, misalkan dulu. Emang apa jadi bisa kan nih? Kamera pian tuh nah kemana mengamira, Amang? Nih amang nih tukang kamera nih. Gua adalah orang yang mampu membaca pikiran. Saya akan menuliskan sesuatu di sini. Anda boleh menghadap ke sana supaya Anda tidak melihat apa yang saya tuliskan ya. Dan ini akan menjadi clue kalau saya bisa membaca pikiran dengan sangat sempurna. Kita taruh di sini ya. Gimana tuh kamera bisa tahu? Ini kartu, boy. Ada 100 lembar kartu berisi angka-angka. Sudah tahu angkanya? Oke, udah. Saya tutup ya. Oke. Coba angka itu kalikan dengan lima. Oke, udah. Sekarang Anda bagi dengan angka yang Anda pegang itu. Udah. Anda sudah tahu kartunya berapa? Iya. Tanpa tedeng aling-aling, saya mengetahui jawaban pertama yang keluar dari kepala Anda. Ada. Angkanya tujuh. Salah. Silakan lihat kartu. Anjir, ini apa? Anjir, ini apa? Eh, nang anu gin bisa ini. Nih diwaluhi Denny katanya, di Denny Sumargo kan. Viral leh. Pesulap Merah nih rami banar sampai ini nah. Anunya tuh kada beres-beres lagi lawan si Udin tuh. Aku tuh kawan ai melihat Pesulap Merah bepander nih, mendangarakan leh. Kulihat muda ada bujurnya jua kan. Jadi bujur kaytu nah, lawan maksud tujuannya nih bujur. Pas mendangar si Udin ini bepander di podcast-podcast lain kan, inya tuh menjelaskan secara keilmuan agama kaytu nah. Muda kaya ilmu, yah itulah, aku kada anu jua nah, kada tapi tahu jua nah, hiih. Kalau aku tuh kaya tasalah tapandir, maksudku tuh masalah ilmu maunah ja macam apa-apakah. Jadi udah anu benarnya bisa menjelaskan, kita ngenaan sekolah pesantren jua nya leh. Jadi belum tahu nih, seikung minta pembuktian, seikung menuduh-menuduh aja kaytu nah. Jadi kita tunggu aja, tapi di sini kawan ai kita ngomong-ngomong masalah Pesulap Merah nih. Ini takananya berjalannya kan sosial media ini kan kayapakah, dunia maya ngarannya kan, kita lihat dramanya sampai mana kaytu nah, ya kalian leh. Jadi kita sampai mana tabukti bujur di mata masyarakat, cuman hati salah satu kan ada kan seikung nang kana hujat nang kaytu nah. Ngaran main catur jua kan, seikung pasti ada nang kalah, ya kaytu lah. Dan sehat aja berdua nah, itu jangan beanuan, jangan betempuran kan. Itu kata-katanya nah. Bawa enjoy aja, masih bujangan, jangan galau-galauan. Nah nih, ya itu tuh bujur maksudku tuh, kaya itu tuh tadi. Jangan galau-galauan. Makanya minum ini. Nah itu. Belajar iklan kawan lo, pina ada masuk kan, latihan lo. Kaya ada manis-manisnya kaya itu nah. Berokokan pulang, ada, rokok habis nah. Ada lah aku ambil rokok sumat nah. Nah, aku tadi nukar pulang kawan nah. Nah, tadi kan tahu andak habis kaytu nah. Oke, next. Iya, rasanya ada aja. Kenapa laki-laki kalau mau keluar itu ngebut? Iya benar, iya benar. Ada mana? Kada mengerti aku. Kan benar ya? Benar. Nanti dia bentar lagi mau keluar. Benar, Bu. Oh, udah keluar. Jadi Tersesat, tersesat. Nah, angle-nya nah. Et. Bajugit sidin. Nah, manis kurihing ading. Cet. Tetap semangat begawi, banyakin nabung. Biar haja miskin di gaya, tapi sugih di saldo. Allahumma sholli. Wah, sugih di saldo mana? Saldo anu lah, saldo nang halal. Jangan main slot. Sudah kuusahakan untuk menghalalkan, tapi sayang ikam tinggalakan, kada pilu lah kawan. Kadang-kadang kita lakian nih kawan ai serba salah, handak balakas duitnya dede, handak nang apa nih, kita suruh sabar bebiniannya, kalain inya kan. Lalu model kami ini harus napa ding, harus napa bebiniannya, nah kami bingung, gesak berit, sabar aja kita mang ai. Kalah di nasib di sidin jua. Nah, mangijiki mata buannya ini, kam ini bagus aja. Nah. Ai, jebol. Pin jangan talalu luncat-luncat ding ai, mata ulun liar nah. Kada, bagus aja pang jua memanjakan mata kan, kita di sini memanjakan mata, itu disuguhi dengan hari-hari pekerjaan, nang sakulah-sakulah, nang begawi-begawi, ngingin tuh kawan diitih. Jadi kita di sini menonton ulah official anjing ini. Ya kawan, jadi itu aja videonya lah. Kada kawa banyak nih, durasinya panjang banar sudah jua deh, pasti 10 menit lebih nih. Jadi apa ya lah, dede, nang belum subscribe kaytu nah, silakan subscribe. Lawan kupadahkan lawan bunikam nang anum-anuman, jangan begegalauan. Lawan ini kan kasus Pesulap Merah, banyak nang menganggap oleh, aku ada boleh anu sulap kan, nah, menghilangkan koin di IG semalam kan. Apa apa lah, aku lagi jadi pesulap. Maksudku tuh menggiring opini tuh seala kadarnya aja, jangan umpat-umpatan komen nang kada mengaruan. Hati-hati kawan ai, hati-hati. Aku pina atau aku pesan aja pang lawan bebuhan muan, wah ini pulang maksudku tuh nyaman dilicak, jadi jangan tapi sembarangan komen mengomen di kolom komentar orang. Nah itu karena kadang-kadang kada masuk di anu mengomen. Ya kan, mungkin sampai sini aja video kali ini, jangan ingat juga like dan subscribe. Terima kasih buat monster menonton sampai akhir, see you the next meeting-nya deh Pesulap Merahnya. Oke, bye.